Gua kɔn Nuɛri tëëkɛ lɛr mi tɔt mi go̱o̱rä bä lar kɔn. Kiɛ cuɔ mi tɔt go̱o̱rä bä kɔn cuɔ wecä. Please, video mɛ mi wi̱i̱ ji̱ jek, ku ci share, kä ku jɛ like, kä ku subscribe kä YouTube dä. Cɛ ri ti ku dee jɛn mi ca gɔr mi wä mi page, kä bia follow ɛnɔnɔ. Mi tɔt go̱o̱rä bä ca dä mi tɔt. Ɛ dääk ram mi, a ta̱a̱ ram mi rich. Ɛnɔnɔ kɛn ram mi rich idɔŋ. Kɛn ram mi rich kɛn ram mi ci rich. Ram mi riäŋ riäŋ kɛn ram mi ci riäŋ riäŋ. Kɛn ram mi riäŋ riäŋ kɛn ram mi riäŋ riäŋ. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱rä tëë mi tɔt go̱o̱rä dee lar kɔn kui̱diɛn. Mi nhiam ɣöö mi ji̱ ram mi riäŋ riäŋ. Ɛnɔnɔ kä ji̱ liɛɛr ram mi riäŋ riäŋ idɔŋ. Ɛn ɣöö bia jal kɛ ram mi riäŋ riäŋ ɛmɔ bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn riaŋdɛ bikɛ duɔ̱ɔ̱p mith ram mɔn. Bi kɔn ŋa̱c riaŋdɛ bikɛ duɔ̱ɔ̱p mith. Wä ci duɔ̱ɔ̱p ɛn riäŋ kɛ jɛ mi ci ŋa̱c. Bia cu jal kɛɛl. Kä mi kua la thin jɛn kui̱ nɔmɔ kä kɛ ɣöö yɛ riaŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p ŋa̱diɛn. Ci ɣöö dɔ̱ŋ da̱a̱ riaŋ duɔ̱ɔ̱p jiäk. La dun riaŋ duɔ̱ɔ̱p riaŋ kɛ jɛ. Ala ram mi riaŋ la kui̱ struggle jɛn kɛn ram mi riaŋ la riaŋ kɛ ti ram dɔ̱ŋ. Kɛn go̱o̱r ɣöö pa da̱a̱k tɔ̱nɔ. Ram mi riäŋ kɛ ti ram dɔ̱ŋ la thɛlɛ plan. Bɛ dɔ̱ŋ dɛ la thɛlɛ plan kiɛ la thɛlɛ story kɛ jɔkdɛ. Nɔnɔ. Thɛlɛ story kɛ jɔkdɛ ko mi dan cɛ kɔn. Cu kulɛ struggle lɛn ko bä kulɛ lɛt. Ko bä dɔr kulɛ jek mam cɛ duɔr yɛ wä nɛ cɛ riaŋ. Nɔnɔ. Kä ram mi jɔɔcɛ yi kui̱ struggle la jɛn kiɛ kuriaŋ kɛ tetdɛ la jɛn go̱o̱r ɣöö bɛ riaŋ la jɛn. La jaŋ kɛ jɛ ɣöö cɛn dee ŋa̱r kɛ kuak ko̱o̱n. Run mi wä jɔɔc wä ŋa̱r kɛ bɛ cuɔc jɛ dan ni ci kɔn cuc kɛ ni wal bi luny thɛn. Ban mi ram mi riäŋ kɛ ti ram dɔ̱ŋ. Ca diɛɛr kɔ ŋɛɛ jɛ ɣöö bä kɛ ram dɔ̱ŋ. Inɔnɔ. La dee kɛ bä. La ya kui̱cɛ. Ci ɣöö ci diɛɛr jɛn bä. Ba dee kui̱cɛ la dee lɛt kɛ ko ci jɛ lɛt kɛ mɔnɔ. Inɔnɔ. Ɛ jɛn go̱o̱r dee kɛ rɛw tɔnɔ. Mɛn dɔ̱ŋ ram mi jɛl kɛn ram mi ci riaŋ kɛ jɛn ɔn kiɛn riaŋ. Bi ŋa̱c ram mi ci riaŋ jɛl yɛn kɛ la ram tɛt. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram ki riaŋ go̱o̱r, bi choose ni ram mi riaŋ kui̱ struggle jɛn. Kä ram mi riaŋ kɛ support ram nɔ. Inɔnɔ. Ko ram mi kuriaŋ kɛ support ram dɔ̱ŋ. Ji̱n ɛn guɔ dɔ̱ŋ kui̱ struggle ji̱n. Please. Kua wä di guɔ ram mi kui̱ struggle ji̱n ko bɛ ji̱, bɛ nyuɔth direct way. Ɛn wä mi kui̱ struggle kɛ jɛ. Kä muɔŋ tɔ bi yɛn ka muɔŋ. Bɛ go̱r wä bɛ ji̱ cum ko mi dan cɛ nɛ mɛ kɔlɛ, cɛ nɛ mɛ kɔlɛ, cɛ nɛ mɛ kɔlɛ nɛ nɛ. Nɔnɔ. Bɛ nyuɔth ta̱a̱ riäŋ kɛ jɛ mɛn ta̱a̱ tɛy di. Bi cuk bi kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Nɔnɔ. Ko cɛ jul ta̱ny ŋɛn nhiam. Ji̱ ram bä kɔɔr mɛn. Bikɛ ri thiɛk thiɛk kä ji̱. Nɔnɔ. Gör ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r ram mi ci riaŋ a kui̱ struggle jɛn. Kä ram mi ci riaŋ a kua support ni jɛ. Ɛn a bia tekɛ mal. Tɔnɔ mɔ jɔŋ gör ɣöö bä lar yɛ mɔnɔ. Rɛy ciɛŋ mi tɔkɔn thɛn nɔnɔ. Gör ɣöö bi ram ɛn guur bi ŋa̱c. Nɔnɔ. Kum bi guur ram mi kua support ni jɛ. Thiak ɣöö bɛ ji̱ ɣɔam kä thiak ɣöö bi yɛn bi thil duɔl kɛ gua̱a̱r tɔt kɛ ɣöö jɛn. Pekɛ kä ɣöö cɛ duɔl jek bɛ kɔk mi di̱i̱t. Mi dɔ̱ŋ min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ŋɛc jɛ ɣöö bi ɣöö mi bäkɛ. Inɔnɔ. Kä ji̱ nɔn bi rɔ mat kɔɔrɔ bia kɔk ni mi di̱i̱t mi ci duundɛ. Run cɛ lɛ diɛɛr kä ɣöö bɛ ŋun nuŋ wal cɛ bi nuŋ wal cɛ ŋun nuŋ. Ci lat ɛn ɛmɔ ŋɛc jɛ ɣöö nyin bäkɛ ɛn ɛ wɛɛ. Inɔnɔ. But ji̱ ram mɛ bɛ jak kä ɣöö bɛ ji̱ destroy kä ɣöö bɛ ji̱ luɔc piny kä ɣöö bi thil duɔl. Inɔnɔ. Ni go̱o̱r di lar yɛ wa tɔr mɛ ni bia tekɛ mal. Go̱o̱r ɣöö bi ɣä guɔ̱ɔ̱r kä bi follow nɔmɔ kɛ lo go̱o̱r bä wä ni diaal.